Tademan su tudtulan. Mga Bangsamoro, nia su pedbitiala pantag bun kanu pedtalu a Hijrah, a sia pakanggulalan kani Sheikh Abdulhadie Gumander, Secretary General nu Hay'atul Ulama bil Filibbin. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وصدق بالرسالة وكشف الغمة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الأبرار ومن تمسك بكتابه واستن بسنته إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أيها الناس، أيها المسلمون، أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله وأطيعوه. واعلموا أن الله سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وعليكم بالجماعة، ومن شذ شذ في النار. Manga uripen nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, manga lusud ku sa tian a manga Muslim, paganpaganay na pamantugen tanu su kanina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawatan tanu su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaunutan, imam, leader, ulangun den u manga Muslim, a nananggit, pinatindeg nin su gubirnu nu Islam sia sa Madinah. Ya ustu samaya na sabap sa kena ku bun gaid tatap sia sa kanu inged tanu, na di ku bun katawan u duma ini a mapamikir ku a nia a mambitiara ku saguna. Na ugaid aya tanu den segedan i manga bitiara antu, pantag sia sa kanu manga aturan sa kanu agama tanu a Islam. Nduken intu ka nakilala su agama tanu a Islam? Nduken intu ka nakilala su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nduken intu ka mikabager su gubirnu nu Islam, a paganpaganayan a pinatindeg a gubirnu? Aya napatindeg un na su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman sa madakel sa kanu manga saruang a manga tau, manga pia a manga tau, mapia i pangagi nin, manga mapia i pamikiran nin, a mikumpurmi sia sa kanu kinapananggit u Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mikumpurmi sa su Nabi tanu a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ped sia sa kanu manga mapia a mama sa intiru den a dunia. Amayka ilain tanu su timpu tanu a saguna, timpu tanu a nia saguna, kauma samaya su aktual a timpu a kinambakuit u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ya maitu na su kinaalat nin, kinatugalin nin a pun sa Makkah, a kinaangay nin ru sa Madinah. Kagina ya bun den sabut u kadakelan kanu sekitanu, ya bun den tuntay nu kadakelan sa kanu sekitanu, na ya antu kinambakuit u Nabi tanu Muhammad atawa ka ya aktual a kinaalat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a pun sia sa Makkah, kinaangay nin, kinatugalin nin sa Madinah, na Muharram. Kagina sia ba nakapun su kalindaryu a maya binedtuan tanu sa maya Hijrah calendar. Na ugaid a ya bun tidtu na ya aktual a timpu a kinaalat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sia kanu ulan-ulan a Rabiul Awwal. Na ugaid a iniganat, tig u mga ulama, sa kanu Muharram a paganayan a ulan-ulan u mga Muslim a sia kinandut sa kanu maya hijrah kalendar, na iniganat sa kanu entu ba a ulan-ulan, na taman den sia kanu aktual a kinaalat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na miplanu den su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa panun antu i kaalat nin ru sa Madinah. U ilay ta na timbang a maya nakalabi 2 ulan i kinaplanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidtu a kinaplanu nin sa kaalat nin sa Madinah, kaawa nin sa Makkah. Nia ba su pembedtuan sa basa na Arab, Al-Hijratun Nabawiyah min Makkatal Mukarramah ilal Madinatil Munawwarah. Kinaalat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebpun sa Makkah a kinaangay nin sa Madinah. Na ya paganpaganayan a katawan tanu, enduken nia ka nia ba a nanggula na masela i nia, ped nia kanu mga masela a nanggula sia sa dunia. Taman sa su Umar ibnul Khattab radiyallahu anh, sia kanu timpu a sekanin i khalifa, sekanin i datu, radiyallahu anh, sekanin i nakasambi sa kanu Abu Bakar, kagina katawan tanu i ulian u kinapatay nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya nakasambi ru na si Abu Bakar radiyallahu anh. Abu Bakrin as-Siddiq. Endu menem i kinawafat i Abu Bakrin as-Siddiq radiyallahu anh, na ya menem a nakasambi na si Umar ibnul Khattab radiyallahu anh. Na enduken intu ka sia kanu timpu nin na nakasagis nin, nakanggay nin a pamikiran, i sia mapun su kalendaryo nu mga Muslim, sia sa kanu kinambakwit u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nin maana, na ya kuan a basis sa kalendaryo nu mga Muslim, na su kinaalat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kinapun nin sa Makkah a kinatugalin nin ru sa Madinah. Di tanu tig nin iringan su mga Kristiyano. Di tanu iringan su mga sakakayun, mga salakaw i agama nin, su mga Furs, na endu su mga Kristiyano, su mga Yahudi. Ka sia tanu tig nin salingganat sa kanu kinambakwit u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aden a pegenggay sa pamikiran sa maya sia tanu salingganat sa kanu kinambata kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tig u Umar ibnul Khattab radiyallahu anh, upama ka sia tanu salingganat sa kanu kinambata kanu Nabi tanu Muhammad, atawa ka kinawafat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na makasulagit tanu kanu mga Kristiyano. A sia siran misalingganat sa kanu kinambata kanu Nabi Allah Isa alaihi salam. Na kagina ka maitu, na nia ba i sabap a nia ba i napagitung i Umar ibnul Khattab radiyallahu anh, na sia isalingganat su kalendaryo nu mga Muslim sa kanu kinambakwit u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na inayunan sekanin u kadakelan taman sa mimbaluy a ijma, konsensus, naupakatan u mga Muslim, mga sahaba nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sa ya maitu na inayunan niran su entu ba a pamikiran ni Umar ibnul Khattab. Na enduken intu ka entu i napagitung i Umar ibnul Khattab radiyallahu anh? Enduken intu ka entu i naupakatan u mga sahabat sa kanu entu a timpu? Kagina nia ba a nanggula, na ped nia kanu mga sela a mga nanganggula a di dait a kalimpangan u sekitanu a mga Muslim. U ilain tanu bu, na ya dait den sia kanu endaw i kinasebang u Muharram, na taman den saguna, na ya den dait a pamanudtulen, embitiaran sia sa kanu endaw san a mga masgit, endaw san a mga pakaragian, na nia ba i tudtulan a nia sa kanu kinambakwit u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka malendu, masela i mga bitiara, masela i mga guna-guna a makua tanu sa kanu nia ba a kinambakwit u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya den masela a nanggula sa kanu kinauma nin sa Madinah, na su kinapatindeg nin sa maya gubirnu nu Islam. Maya Islamic State, su Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ugaid u dala su mga ukit, su mga aturan inipamandu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu mga Muslim, sia sa kanu mga sahabat nin, na endu su mga aturan u mga sahabat, na ya ustu na di bun gaid lumalaus atawa ka kabager su nia ba a kinanggubirnu nu mga Muslim, a paganpaganayan a kinanggubirnu sia sa Madinah. Taman sa migkaulad, nakauma sa Faris, nakauma sa Roma, nakauma den sia sa intiru a dunia, nakauma sia sa Sin, China, nakauma sia sa rekitanu sa Pilipinas. Enduken intu? Sabap sa kanu kinaunut sa kanu aturan. Na ngin ba i nia i dait a nia a kasabutan tanu a mga aturan? Importante nia sia sa kanu agama tanu. Ugaid ya kapegkailay ku run, ya kapegkasipat ku kanu nia ba a mga aturan, mga bitiara nu agama, a inipamandu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Na di gaid nia kambitiara sia sa kanu pamagltan tano. Iya pagan-paganay na maya tindg o Ahlus Sunnati wal Jamaah, a maya aqidatul wala'i wal bara'. Ngin i pmbtun a aqidatul wala'i wal bara'? Tindg, aqidah, belief, tindg atawa ka paratiaya sa kapangungunutan sia sa kanu dato a Muslim, a pananggit kanu agama, na pagungaya kanu madakl, nando pagitong sa kapatindg sia sa kanu agama, kapatindg sa kanu agama, kapatindg sa gubirnu, a ya nin polos na so kitab o Allah subhanahu wa ta'ala, nando so sunnat o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-wala, kapangunutan, katampil, kasuporta, katabang, kapmaratabat. Sia sa kanu pantag kanu leadership o maya ba i pamikiran in, maya ba i pagitong in. Al-wal bara. Wal bara, ya nin into salungat. Atawa ka ya nin into bala, na maya al-bara, aqidatul bara, katalikud sia sa kanu ntain i pmbinasa sia sa kanu agama, papatindg sa agama, papatindg sa gubirnu, a salakaw sia sa kanu agama, salakaw i bisis in, ka di makaayon nando makin dn makasupak sia sa kanu kitab o Allah nando so sunnat o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nia ba na mapayag i nia sa kanu manga kitab. Na ogaid na di gaid nia mambitiara sa kanu sktano. Tambuan ia mbida-bidaya bon i pamikiran. Mbida-bidaya bon i kailay nu uman isa sia sa kanu ndosan a manga isyu, a parte sia sa kanu kapananggit kanu ingd. Sabab sa kagina di ba i nia kambitiara a masla a paratiaya atawa ka aqidah nu manga Muslim sia sa kanu pamagltan iran. Na nia ba na inipamandu nu Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilay nu man, manga oripn o Allah subhanahu wa ta'ala. O timblan tano i wala nia, pmbtuan a nia wala, na iya pagan-paganay na kalilini kanu manga taw. So grupo, so ummah, so leadership, a ya nin pagitungn na panon i kapanggolalan sia sa kanu agama. Ingd, kamagingdi, kapatindg sa kamagingdi, a ya nin polos na so agama, ya nin polos na so sunnat, so Qur'an, so kitab o Allah subhanahu wa ta'ala, nando so sunnat nu Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalilini, mahabbah, kababaya, kalilini. Ikadua, na maya kapangungunutan. Lagid na apia pn o kalinian ka amay ka sumopak ka sia sa kanu manga aturan. Na iya sistema na sktano a nia. Na labi-labi dn sktano a nia a manga Bangsamoro, na sia tano ba mikasala i pangagi tano. Na ulama si na ulama. Puluan, gatusan i manga ulama. Gatusan i manga professionals, manga doctors, manga attorney, manga mapia pamikiran in, manga thinkers, na ogaid na sabab sa kanu kinambida-bida nu pangagi, sabab sa kanu kinambida-bida nu manga stage, a nasampay nu pamikiran o uman isa, na kiaktual into sia sa kanu pamagltan tano. Kagina da pa katimo sa rkitano. Iya tano kinasabut sa kanu kinambida-bidaya tano sa pamikiran, na salakaw sa kanu kinasabut o manga ulama, so manga sahaba Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so manga nauna a manga ulama, si Hasanul Banna rahimahullah, nando si Sheikhul Islam Ibnu Taimiyah, Ahmad Ibnu Taimiyah, na naupakat siran, nia na si Hasanul Banna, na maya founder o manga ulama, a maya tampil, grupo na manga Ikhwan. Si Sheikhul Islam Ibnu Taimiyah, na pd sa kano manga founder o manga ulama a maya sia sa manga Salafi. Mbidaya so okit iran, mbidaya so lalan iran, mbidaya so grupo iran. Na ogaid na isa siran sa kano nia a bitiara. Iya nia a bitiara atawa ka tindg na al-khilafu daruriyun la yufarriq. So kambida-bidaya na importante inan, kambida-bida sa antangan pamikiran na importante inan, na nando di nan mapakay a makaumparak sia sa kano madakl a taw. Na nia ba so manga sahabat, na maya ba i kaniran a aturan. Duk ito, kagina mikabagr sa kano manga pamusongan iran, nakapamula sa kano manga pamusongan iran so tindg anto ba i nambitiara tano anto a paganay, aqidatul wala'i wal bara. Adn a pagunutan iran. Bitiara na doktor anto kagina pitharo o Allah subhanahu wa ta'ala: وإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله وإلى الرسول. Tig u Allah subhanahu wa ta'ala, amayka di kanu mamagayun, u aden a di nu pamagayunan a enggagaisa, na imbalingan nu kanu kitab u Allah subhanahu wa ta'ala. Imbalingan nu sa kanu kitab u Allah subhanahu wa ta'ala, siya sa kanu Allah, endu siya sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ya problema sa rekitanu, na u aden a di pamagayunan, u di magayun si professional endu si ulama, na ya basis u manusiya na su pangagi nin. Kagina faqidu ash-shay'i la yu'ti. Endaw bun i pangagi nengka, na entu bun ba i reka a basis. Na ugaid, na kena intu problema. Ka kinambida-bida sa pangagi, na maitu ba, importante intu, ugaid asar a aden a pakatimu, endu asar a di makasupak siya sa kanu aturan, endu siya sa kanu kitab, ya masela na siya sa kanu kitab, endu su sunnat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aden a isa a tudtulan sa kanu timpu ni Umar radiyallahu anhu, sekanin i khalifa, a ya mangungukum sa kanu entu a timpu na si Ali radiyallahu anhu, Ali ibn Talib radiyallahu anhu, endu si Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Aden a isa a mama a pakanganganen ta, nakagkasu, nakaukit, nakaayan sa maya a hearing. Binetadan sekanin sa kukuman i Ali endu si Zaid ibn Thabit. Na uriyan u entu na su kinagkupun nin den siya sa kanu maya, siya sa kanu final a kinagkukum, na nakasagad siya sa kanu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Kinaukit nin sa kanu Umar na tinawag nin. Tig nin, "Madha fa'ala bika Ali wa Zaid ibn Thabit?" Ngin den ba i pinggula sa reka ni Ali endu si Zaid ibn Thabit? Ya nengka timbelan intu na maya, ngin den i natamanan? Ngin i natamanan u kinabitiyara sa rekanu? Tig nin, "Qada Aliyun wa Zaid ibn Thabit bi kadha." Kinukum, tig nin, ni Ali, kinumukum si Ali endu si Zaid ibn Thabit sa maya i. Niya, tig nin, i inikukum nin. Sa namba a timpu a ya Amirul Mu'minin, ya datu nu manga mu'min, manga Muslim, na si Umar ibn al-Khattab, overall amir. Sekanin i mas mapuru siya sa kani Ali endu si Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Na tig nin, ngin i pidtaru ni Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu? Tig nin, "Law kuntu ana la fa'altu kadha." Umana bu, tig i Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ka saki i nakagkukum sa kanu namba, tig nin, a issue, namba, tig nin, a kasu, na ya ku, tig nin, den ikukum na maya i. Ya nin ma'ana, na dinaway nin su kukuman atawa ka nakabetad a kukuman i Ali radiyallahu anhu endu si Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu. Tig nin, mangagan i kinasumpat u mama entu. Tig nin, "Wa madha bika ya Amiral Mu'minin?" Ngin ba i, nduken entu ka di taruun nengka i, na seka i Amirul Mu'minin, seka i pinakadatu, seka i pinakamapuru, endaw bun i taruun nengka na entu bun ba i kaunutan. Na nduken nan, tig nin, ka di nengka, tig nin, mabaruba? Na tig nin, kagina da bun, tig nin, a kailay ku a nakasupak kun siya sa kanu kitab endu su sunnat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka ya ku bu a niya, tig nin, kailay, na bida su raki, tig nin, a kapegkailay endu namba i kapegkailay run a nan i Ali radiyallahu anhu endu si Zaid ibn Thabit, war-ra'yu mushtarak. Na niya, tig nin, i pamikiran a niya na isa bu. Mapagitung si professional, si doktor, si ulama, amayka di makasupak, apiya pan embidaya, na amayka di makasupak siya sa kanu kitab endu su sunnat u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na isa bu intu. Da intu embidayan nin. Mushtarak, labi-labi den amayka entu ba, tig u manga ulama, aden a qa'idah siya sa usulul fiqh, siya sa jurisprudence, amay al-maslahatul 'ammah, amayka ya ilay na al-maslahatur rajihah, al-masalihul mursalah. Amayka aden a embibidayan, na ya ilay na endaw i dait, endaw i mas mapiya, makadait, asar a di makasupak siya sa kanu kitab endu sunnat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na endaw i makadait siya sa kanu timpu, endaw i makadait siya sa kanu inged. Na niya ba, na sabap sa kanu da sa rekitanu su titindeg a aqidatul wala'i wal bara', na niya bun ba i sabap, di ta ya tanu kapegkailay sa manga fields a niya, manga madakel a niya, manga pangagi, na kasabapan niya kapegkalubay tanu. Di tanu pakagtatabangay, di tanu pakapamagugupay, tig a manga pagari tanu a manga Meranaw. Na ikaduwa na aturan a nakapamandu nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya sa kanu kinanggubernu nin na pembedtuan i a bay'ah. Bai'ah. Ya pembedtuan a bai'ah, amayka kalilinian tanu su leadership a Islam, a pagingkay sa kapatindeg kanu agama, na kapatindeg sa gobyerno, a ya nin inipulu na su agama Islam, su Qur'an, nandu su hadis u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pegungaya sa kanu inged, na pegungaya sia sa kanu maginged, ha? Sia sa kanu sekitanu manga Bangsamoro. Na amayka kalinian tanu su entu ba leadership, na suportan tanu su entu ba leadership, na nawagiban tanu sa ya maitu na menggay tanu sa kapasadan sia sa kanu entu ba leadership. Al-bai'ah. Ilain tanu su isa sa kanu manga hadis u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nia na mapayag ini a hadis, a ya nakapanudtul lun na si riwayat Muslim rahimahullah. Si Muslim na ikadua ni Bukhari, a langun den a manga hadis nin na sahih a hadis, da den a pembitiaran lun sa maya aden antu a kena inan benar a hadis, a nakabpun sia sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tig u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man mata wa laysa fi unuqihi bai'atun mata mitatan jahiliyah." Mata mitatan jahiliyah. Entain tig in i matay. Mana? Entain tig in i matay, da sa kanu lig in i kapasadan. Ha? Kapasadan. Bi'ah. Ya tig u manga ulama sa bi'ah, bai'ah, ya maana na bai'ah na kapasad. Ha? Kapasad kanu leadership sa pamakinegen nin, as-sam', al-mu'ahadatu ala as-sam'i wat-ta'ati, nandu unutan nin, wa ala al-amali fi kitabillahi wa sunnati rasulillah, nandu kanggalebek, ha, sia sa kanu kitab, nandu su sunnat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da kapasadan. U katawan nu su Bai'atur Ridwan, sia sa kanu timpu nu Rasulullah, sia pan da pan sekanin makaalat sa Makkah, na inipasad in su manga taw sa Makkah a minunut sa rekanin, nandu su manga taw sa Madinah a minaihaji, a nakabpun sia sa Madinah, entu pan ka minalat sia sa Madinah. Mibpapasadaya siran. Namba su kadtaru nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yadullahi fawqa aydihim. Migkakapetaya siran, uman i isa na minenggay sa kapasadan, su manga babay na da pamun ka da pegkakapet kanu Rasulullah, ugaid a uman i isa na midtaru sa tig in, ipebpasad ku sa reka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i pamakinegen ku seka, nandu unutan ku seka, nandu nggalebeken ku su enday kasuguan u kitab u Allah Subhanahu wa Ta'ala, nandu su sunnat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ilay nu man i hadis a nia, man mata wa laysa fi unuqihi, entain i taw a matay a da sia sa kanu lig in i kapasadan, bai'atun, kapasadan, forman a kapasadan, mata mitatan jahiliyah, na u matay sekanin na minatay sa kapatay a jahiliyah, kamangmangan. Ha, ya tig u manga ulama, ya pembedtuan atawka maana na mitatun jahiliyah na dua timan tig in i maana nin. Ikaisa, na matay sekanin sa mana su kinapatay nin na mana su kinapatay nu manga taw kanu timpu a da pan makauma su Islam. Ya nin maana minatay tig u manga ulama na binatang a da aturan nin. Da aturan nin, da pagunutan nin. Ikadua a maana nin tig u manga ulama, na u matay sekanin na mana su kinapatay u taw a ignorante. Da sabut-sabut in. Ignorante. Da sabut in kanu agama. Ha? Ya mana ya antu pembitiaran, ya nin entu maana tig u manga ulama, na ya paganayan a maana nin na su timpu i pembitiaran, ya mana sekanin minatay kanu timpu nu da pan su Islam, ikadua na su paras a kinapatay nin, na mana kinapatay, ha? Mana kinapatay a binatang, atawka mana kinapatay u taw a da aturan nin. Sabap sa kanu timpu da pan makauma, da pan makatalingguma su agama Islam. Na nia ba masela ini a hadis, masela ini a bitiara kanu agama Islam a di kasabutan. Na u kasabutan tanu ini a, na ya den ba pamangilay nu uman i isa a Muslim, amayka benar bun a ya nin tindeg sia sa kanu agama nin, sia sa kanu ginawa nin, na Muslim sekanin, na pagunut sia sa kanu Qur'an, nandu su hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na pagunut, atawka pegungaya sia sa kanu kamagingedi, na pegungaya sia sa kanu Bangsamoro, na di den sumala na pamangilain nin entain i dait, ha, entain i dait a kanggan nin sa kapasadan, a makapasad nin lun i mamakineg sekanin, nandu munut sekanin, ha, nandu nggalebeken nin su kitab u Allah Subhanahu wa Ta'ala, nandu su sunnat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagina di nin kalinian i u matay sekanin, mauma su kawafat in, na sia sekanin matay sa kanu maya kapatay a jahiliyah. أقول قولي هذا وأستغفر. Tademan su tudtulan.